Ơ, dăk mă tăbâ. Iya. Duh. Duh. Wah, iya, tayo. Tayo aja. Ini yang dia. Oi, bos. Wah, ini agamanya. Ñam dun. Kepala bawah. Agama bawah. Ini nama galan nam luan. Oh, ini na. Mari apa yang ada ni? Ini bay. Lele tha, tabang bak itang. Itu kay ito bro. Ganyan bak bumpo ne. Di ka bumpo, payaw ko. Pay ni ko. Payaw di ka bumpo. Yan ang ibinata po. Hay kay, kampon. Ma'am, nangawanaw dyan, oh. Nak dengar dengar. Hey! Sige na. Ya tu dalam ni. Kanya talam dahil, no? Kau dah tahu kau? Ha? Enggak. Ada berenang. Ada berenang. Terang kita. Ha? Ada berenang. Mana? Pag bay daw ni nga, bay daw. Pag daw ni nga, bay daw. Bay daw. Ano, ano, ano.